ሰኒ ምዩያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንሰየት ራድዮ ክርን ገቢል። ምን አስመረ ለመርከዘ ራድዮ ክርን ገቢል ሰላማትነ እንዴ ቀደምነ እግልኩም፣ እግል ዮም 22 ጁን ዱሉይ ለሀላ አክባር እንቀድም። ሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። ኤረትርዪን ስካን ካርጅ እግል ሹሀዳሆም እብ ሐበን ውቅል ዘክረው። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ መአሰሳት ሃይበት ከደማት ወሸባባት ዓይላት ሹሀዳ እግል ርፍዐት በዳሪት ነስአው። ዲብ ምዴርየት ደቀምሐሬ ወአበሻውል እግል ዓይላት ሹሀዳ ወሕጉዛም ሰዳይት ግሩሽ ወአላት ገአት። እት ገብገብ ምዴርየት አፍዐበት ገማል ሐርስ እግል አበርካት ዐግምት ልሸቄ ህላ። ዲብ ምዴርየት ፎሮ በራምጅ ገማል ሐርስ ልተላሌ ህላ። ርኢስ ምስር ዲብ ሊብየ ክልቅት ለህሌት አዝመት ዐስከርየት ለሰብበ ፈርሀት እግል ትትሀወን ዴሽ ዐዱ ዲብ መዳላይ እግል ልጽናሕ አማውር አስደረ። 21 ጁን አስቡሕ ኤረትርየ ለብእተን ብዝሓት ድወል አፍሪቅየ ወኤስያ ዲብ ክሎሊት ጸሓይ ክሱፍ ትረአ። 20 ጁን ዲብ መዲነት ሬዲንግ ብሪጣንያ እበ ጀረ ህጁም እርሃብ ምን ለውሕደ ሰለስ ነፈር ቀትለው። እት ኢንዶኔዥያ ለሀላ ሕያይ ብርካን ደብር ሜራፒ እት ዮም 21 ጁን ክልኤ ዶል ተፈንጀራ። ለርእስ አክባርቱ፣ አክባር እብ ተፍሲል። ኤረትርዪን ስካን ርያድ ስዑድያ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን እግል 20 ጁን አምዕል ሹሀዳ እብ ሐበን ዛይድ ዘክረዋ። እብ አሳሰ በጽሐተነ ሐብሬ ለገሽለት ኮሮና እግል ዳፍዖት እበ ድወል ለፈግረ ቃኑን እበ ለለሐሽም ገበይ ወእብ ማሕበራይ እትሳላት ለተለ በራምጅ ዝክረት ብዝሓም መዋጥኒን ዲብ አብያቶም ሸምዕ እንዴ አብርሀው ክምሰል ተሓበረው አው ክምሰል ዐየደው ተአመረ። ዲብለ መናሰበት 20 ጁን ሹሀዳ ለሐድገወ እግልነ ፊና እብ ፍዕል ዲብ አውዐሎት አክል አየ ሄረርና፣ ክል መዋጥን እግል አርወሐቱ ለልስአል ዲበ ወእብ ደሚር ምስል ሹሀዳ ለልትራከብ ዲበ፣ ለበይእ ገለድ ለለአትሐድስ ዲበ አምዕል ክምሰልታ ዲበ ቀርበ ሸሬሕ ትወድሐ። እሊ ክም እንዲ እንቱ ኤረትርዪን ስካን ርያድ ስዑድያ ክም አተላላይ ናይለ እግል ረዘቆት ሰንዶቅ ሹሀዳ ወክምሰሌመ ረፍዐት ዓይላት ሹሀዳ ለትበረዐዉ ሐስዕ ሚልዮን ርያል አዜማ እግል ራዐዮት 13 ዓይለት ሹሀዳ ለለብል 46 አልፍ ርያል ዲብ ልትበርዖ፣ ጃልየት ኤረትርያ ዲብ በሕሬን ወስካነ ህዬ ሰቦዕ አልፍ ርያል ክምሰል ትበረዐው ተሐብራ። ኤረትርዪን ስካን ጅምሁርየት ሱዳን ዲብ ለወደው ናይ ዝክረት በራምጅ ህዬ ጃልየት ከሰላ ክል ዓይለት ሹሀዳ ናይ ራዐዮት መስኡልየት ዲብ ነስኦ፣ ጃልየት ውላየት በሐር ቀያሕ፣ ለጅነት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት፣ መክተብ ሰፋረት ክል ምኖም ከሐት ሐቴ ዓይለት፣ ከናይስ ቅዱስ ሚካኤል ወአቡነ አረጋዊ ህዬ ክል ዓይለት ሹሀዳ እግል ልርፍዖ መስኡልየት ዲብ ነስኦ፣ 5110 ዶላር ለትበርዖ ዲብ ህለው፣ ሰንዱቅ አማነት ሹሀዳ እግል ረዘቆት ህዬ 10800 ጅኔህ ትበርዐው። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ መአሰሰት ሃይበት ከደማት መዲነት ዐሰብ ወሸቃለ እዳረት መዲነት እግል 20 ዓይላት ሹሀዳ ናይ ሰነት ታመት ሰዳይት ዲብ ወዱ እግል ልርፍዖን መስኡልየት ተሐመለው። ምዲር ምዴርየት ዐሰብ አሰይድ ተስፋይ ዘረ ዲብ ለሀበዩ ተውዴሕ፣ ራዐዮት ዓይለት ሹሀዳ መስኡልየት ናይ ክል መዋጥን ሰበት ቱ፣ እብ ብሕታብ ወእብ መጃሜዕ እብ ምራድ ኖስ ለትፈናተ ናይ ሰዳይት ምስዳራት ልትነሰእ ክምሰል ሀለ ሐቆለ ሸርሐ፣ እሊ እግለ ዓይላት ዲብ ክል ወሬሕ 500 ናቅፋ ዲብ ልትደፈዕ ለጸንሐ ናይ ሐቴ ሰነት ሰዳይት ሸቃለ እዳረት መዲነት ወመአሰሳት ሃይበት ከደማት አተላላይ ናዩ ክምሰል ቱ ሸርሐ። እሊ ክም እንዲ እንቱ አንፋር ነዘሞት ፈሬዕ ሸቃለ ሸባብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ምን ናይ ወሬሕ ማህየቶም ለልትበተክ እለ ለትመስል ሰዳይት ሐቴ ሰነት እግል 15 ዓይላት ሹሀዳ ክምሰል ለህይቦ መስኡልየት ረፍዐው። እት አቅሊም ግብለት ምዴርየት ሰገነይቲ መናሰበት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳ ኤረትርያ ሸቃላ ምዴርየት ለአትፋግረው 45 አልፍ ናቅፋ እግል 45 ዓይላት ሹሀዳ ዲብ ልትካፈል፣ ስካን መዲነት ሰገነይቲ እብ ጀህቶም ዐውል ናይ ዝያድ 10 አልፍ ናቅፋ፣ 5 ኩንታል ዘርእ ሽንራይ እግል 58 ሐረስቶት ዓይላት ሹሀዳ ካፈለው። ዲብ አቅሊም ግብለት ምዴርየት ደቀምሐሬ ወአቅሊም ምግብ ምዴርየት አበሻውል እብ መናሰበት 20 ጁን እግል ዓይለት ሹሀዳ ወሕጉዛም ሰዳይት ግሩሽ ወአላት ገአት። እብ አሳስሊ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ምግብ መዲነት ደቀምሐሬ ደዓም እብ አሳስ ለትበአ ገለድ ወምን ሰብ ኬር ትጃር ለትፋገረ ግሩሽ እግል አርበዕ ሕጉዛም ዓይላት ሹሀዳ እግል ክል ምነን 500 ናቅፋ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ መጻሉማ እግል አርበዕ ሕጉዛት ዓይላት ሹሀዳ እግል ክል ምነን 400 ናቅፋ ትካፈላ። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ማይ ውርቂማ ሕድ እበ ሸቤ እግል 25 ሕጉዛት ዓይላት ሹሀዳ እግል ክል ምነን 400 ናቅፋ ሰዳይት ዲብ ትትሄብ፣ እግል አርበዕ ዓይላት ሹሀዳ ህዬ ሰዳይት እክል ገአት። አሰይድ በርሄ ጣዕሜ ለልትበህል ሜልካይ መአሰሰት ተውዜዕ ዝቤ እክል ህዬ እብ መናሰበት 20 ጁን እግል ዓይላት ሹሀዳ ለልውዕል 5 ኩንታል እክል ትበርዐ። ተዕሊም ምግብ እዳረት ደዋይሕ ሐበሻዊ፣ እብ መናሰበት 20 ጁን ኦሮ ስሜቱ እግል እስመዕ ለኢሐዛ በዐል ኬር ለትበርዐዩ ሐምስ ኩንታል ባስታ ወአላት ነዳፈት ዲብ ዓይላት ሹሀዳ ወሕጉዛም ጅሃት ካፈላ። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ገብገብ ምዴርየት አፍዐበት ገማል ሐርስ እግል አበርኮት ዐግመት እብ ብናእ ልሸቄ ህለ። ለምን ደንጎባ ናይለ ሐልፈ ወሬሕ ማዮ እንዴ አንበተ ፊራሮ ኬዋ ሸዐብ ወዴሽ ልሰርገል ለህላ ማሽነሪ ለልሰዴ ሽቅል ክምሰል ተማ 900 ሄክታር እግል ለአስቴ ሰእየት ገብእ ዲዩ። እግለ ሽቅል መሬሕ ለሀለ ኢንጂነር ጸሐዬ ቀለታ ዲበ ለሀበየ ሐብሬ፣ እብ ፈድል ሰኔት መሻረከት ውሕዳት ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ ለሽቅል ሰኒ ልሄርር ክምሰል ሀለ ወዲበ ለሰተተ እግሉ ወቅት ክምሰል ተምም ሰእየቱ ሸርሐ። ለዐግመት ቅሩብ ተሚም ክምሰል ሀለ ዲብ ሰነት አስክ ሰለስ ምውስም እግል ለአስቴ ምኑ ሰእየት ክምሰል ቦም ለሐበረው ሐረስቶት ገብገብ፣ ዲብ አትሓየሶት መናበረቶም ወተጠውር ድዋሮም ተቅዪር እግል ለምጽእ ልስኡ ህለው። ሙዲር ምዴርየት አፍዐበት አሰይድ አሕመድ መሐመድ ኖር ረጀብ እብ ጀህቱ፣ ሐረስቶት መትነፈዐት ምን ወሓይዝ ዝላም ከረም ጀላብ እግል ልግበእ ለሽቅል አጊድ እግል ልትመም ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀለ አከደ። ዲብ ምዴርየት ፎሮ አርዛቅ ጠቢዐት ወመቅደረት አዳም እብ ፈተሾት ማሕበራይ እቅትሳድ ስካን እግል አትሓያስ ልሰርገል ለህላ ወራታት ገማል ሰኒ ለአተላሌ ክምሰል ህላ ሙዲር ለምዴርየት አሰይድ ዑስማን ዐረፈ እግል ኤሪና ዲብ ሀበየ ሐብሬ አከደ። እግለ ምዴርየት እንዴ ኬደ ለልሐልፍ መሓዛት ዐባዪ ዲብ መስለሐት ሸዕብ እግል ልብዐል ለለትሐዜ ብንየት ትሕትየት ትሸቄ እሉ ክምሰል ህሌት ዲብ ሸሬሕ፣ ሐረስቶት ምስለ ምድሮም ለናስብ ሐምሌ ወፍሬታት እንዴ ዘርአው እተ ዮም ዲብ አትመሞት ጠለባት ሱግ ፎሮ ወባጼዕ ዶሩ እግል ለአግዴ አብርሀ። ለትኤተነ በርናምጅ ገማል ሐርስ እግል ልሰርገል 260 ምትር ሪም ወኦሮት ምትር መትወቃል ለቡ ዐግም እግል አሽከፎት ውሒዝ እንዴ ሸቃ ከደማት እግል ለሀብ ዱሉይ ክምሰል ሀላ እንዴ ሐበረየ፣ አስክ 20 ሄክታር ግራህ እግል ለአስቴ ሰእየት ክምሰል ገብእ አከደ። አሰይድ ዑስማን ዐረፋ ከደማት ተዕሊም እበ ከስስ ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ ለእብ መዓወነት ውዛረት ተዕሊም፣ ቅዋት ድፋዕ ወልጃን ዲብ ዑመር ቀብሬ፣ ደናጉለ ወኡምሌ ለዐላ መዳርስ ዕሸሽ እብ ዘበናይ ብናእ እግል በደሎቱ ለአትበነ መዳርስ፣ መስከብ መደረሲን ወዔማት ማይ ሲቶ ነዲፍ ለአድመነ ሰበትቱ ለዐላ መሻክል ሐል ክምሰል ረክብ ወዲብ መትከምካም ሸዐብ ለተትሐመድ ፍገሪት ክምሰል በ አፍሀመ። መሕገዝ ማይ ሲቶ ናይላ ዲብ ገበይ ሮብሮብያ ወደሚሒና ለነብር ሸዐብ ሐል እግል ልርከብ ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀለ እንዴ ሸርሐ፣ ዲብ ዑመር ቃብሬ፣ ኡምሌ ወደናጉለ ብንየት ናይላ ሐን እርድ ለልሸቄ ባስካት ወአሽራም ክፋል ናየ ሽቅል ክምሰል ቱ አከደ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና እሊ እግል ልታበል አልኩም አክባር ዐድ ቱ፣ ሐቆ እለ ሐጫር መትዐደዪት ዲብ አክባር ካርጅ መታብዐትክም እንሴ። ረኢስ ምስር ዐብደልፈታሕ አልሲሲ፣ ዲብ ሊብያ ክልቀት ለህሌት አዝመት ዐስከርየት ለሰበበት ፈርሀት እግል ትትሀወን ዴሽ ዐዱ ዲብ መዳላይ እግል ልጽነሕ አማውር አስደረ። ረኢስ አልሲሲ ለአማውር ለሓለፈ ትርክ ለሰዴ ዴሽ ሕኩመት ውፋቅ ሊብያ ዲብ ረአስለ ብነ እብ ጀነራል ከሊፋ ሐፍተር ለልትመርሖ ስለሓም መትቃውመት ዐውቴታት ዲበ ሰጅሎ ዲብ ለሀለው ወክድ ቱ። ሊብያ ገብእ ለሀላ መትዐካራር እግል አምን ምስር ለልአፈርህ ክምሰልቱ ለሸርሐ ረኢስ ዐብደልፈታሕ አልሲሲ፣ አትሐዛ ምን ገብእ ዐዱ ሰዳይት ዐስከርየት እግል ትቀድም ክምሰል ቀድር ሐበረ። ሸርሕ ረኢስ ዐብደልፈታሕ አልሲሲ ለአትዐገበት ሕኩመት ውፋቅ ሊብያ ምን ዐለኖት ሐርብ እንዴ ፈንቴት ክምሰል ኢትርእዮ አትአመረት። ቴለል ፈንጨጋር ሊብያ እብ ሰላም እግል ልትባለሕ ገብእ ለጸንሐ ናይ መንጠቀት ልግበእ ወእድንያይ ጸገም ፍገሪቱ ክም ኢትረከበት ምኑ ወዔማት ፈንጨጋር ክምሰልቱመ ልትአመር ሀለ። እት ዮም 21 ጁን አሰቦሕ ኤረትርያ ለብእተን ብዝሓት ድወል አፍሪቅየ ወኤስያ ዲብ ክሎሊት ጸሓይ ክሱፍ ትረአ። ለጂኦግራፍያይ ዛሂረት ዲብ ገሌ ክፋል አውሮባ፣ አውስትራልያ፣ ምሒጥ ሰላም ወምሒጥ ህንድ ክምሰል ትረአመ ልትአመር። እላ ጠቢዐይት ዛሂረት እብ ተውቂት ኤረትርያ ምን ሳዐት 6:46 አሰቦሕ እግል ደቃይቅ ክምሰል አተላሌት ልትአመር። ክሱፍ ጸሓይ ወሬሕ ዲብ ፍንጌ ጸሓይ ወምድር እንዴ አቴ ጮሬሕ በርሀት ጸሓይ አስክ ምድር ዱቅሪ እግል ኢልሕለፍ ለከሬዕ ለልትርኤ ዛሂረት ክምሰልቱ ልትአመር። ሰነት 2020 ክልኤ ኢነት ክም ክሱፍ ጸሓይ እግል ልሳድፍ ክምሰልቱ ለሸርሐው ሰብ መቅደረት ዕሉም ፈዳእ ለካልኣይ ክሱፍ ዲብ ክፍለት ወሬሕ ዲሰምበር እግል ልምጸእ ክምሰልቱ ለአክዶ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር እላ ታማ ምስለ ተርፈ በራምጃትና መታብዐት በኪተት ንተምኔ እግልኩም።